संगवारी हो, सब्जी मन ला इही मेर धोवत हे अभी, जेन हे मोर आज के जुगाड़ हो गे थोड़ा थोड़ा। अउ बहुत से भइया मन के कमेंट आथे कि नया बोर के आप मन के अपडेट का हे किके, तो नया बोर के अपडेट ह देख सकथव कि पानी ह घमेला म नइ समावत, ततका चलत अभी मात्र 5 से 10 मिनट बर भई। हव। जय जोहार संगवारी हो, मरार बारी में आप मन के स्वागत हे। बारी आए हन जहाँ मोर सब्जी बेचे के जुगाड़ चलत हे। चलत हे का, होवत हे भई, ये देख सकथव। माँ आए हे बाड़ी घर के काम बूता करे के बाद, अउ बच्चा पार्टी मन ला स्कूल भेजे के बाद। तो अभी 1 बज गे हे, अउ प्याज भाजी बिल्कुल ये दे खने के चालू कर डरे। लाल भाजी होगे माँ? अरे वाह, ठीक। तो कोशिश करथन का का हे। तो ये संगवारी हो हमर बारी के लाल भाजी, जादा नहीं भाई, 6 किलो 7 किलो, मतलब थोड़ा थोड़ा आज के बेचे बर येला जुगाड़ करवावत हँव। घाम में रखबे ना, बिल्कुल अइलाए कस होथे। ओखरे सेती सुबह 6 बजे माँ मन आ जाही बाड़ी, अउ भूरी उती खाना उना बनाथे। माँ मन पूरा जतका भी जुगाड़ करना रहिथे ना, ओमन ला, ए ददा, गिर गे रेहेंव ददा, जुगाड़ करके रखथे। तो मेड़ में संगवारी वइसा रेंगे में डर तक लगथे। चांटी के ज़्यादा दिक्कत हे, खड़ा हो जाबे कोनो जगह ना, चांटी चढ़ जाही। वो दिन बिच्छी चढ़ गे रिहिस भूरी के गोड़ में। तो ये हे, एला कंप्लीट कर देने ही अतका ला, अतके बचे प्याज भाजी, थोड़ा से लगाए रहे हन। अउ पाला, हैं? हाँ, मत खन त, चल चल ठीक हे, नेंगा। सेमी तोड़ के ले गे हे बाबू हा। ये दे, अउ सेमी अउ हो गे हे, वो वाला बटराली वाला ना, वो चेपटी सेमी तोड़े संगवारी, वही ल बेचत हँव। अउ वो बटराली सेमी ना सीधा बाजार बर रखथों मैं। एमे का हे? कपड़ा हे ते? कपड़ा लगथे। पालक भाजी खनबे आज? काली खनबे ते आज खनबे? टाइम। लाल भाजी सिरा गे, ठीक। हाँ, वो मेथी खन। अउ ये संगवारी हो हमर भिंडी, जेला हमन 17,000 बार वीडियो बना चुके हन, देखा चुके हन आप मन ला। तो कटिंग वगैरह करवा दे हन, अउ कटिंग करवाए के बाद छोड़वा दे हन। माँ मन तो बिल्कुल खन के फेंकत रहिस भाई, वो दे इसने दे, मगर मैं ही खिसियाए हँव ना, तेला छोड़े। अउ छोड़े से भी कोई फायदा नहीं हे, खने ल लगही तइसे लगथे। ये दे, इती पूरा खना गे, अउ छोड़े ना कटिंग करके, तो ना एमे हमन ला फूल दिखत, ना पत्ता दिखत, ना कुछ दिखत, ठक ठक ले हे। तो कोई फायदा भी नहीं हे। कहीं कहीं एक दू पेड़ में हवे फूल वगैरह, जैसे कि ये दे, एक, दू, तीन, मगर ठंड में ना सक्सेस नहीं होय। अउ सक्सेस नहीं होय के बात करत हन, ये बोआए हे अमारी भाजी, एक, दू, तीन, चार, पाँच छोटे छोटे डुहरू हे, मगर वो कोई सक्सेस नहीं हे, दिखत नहीं हे बीजा, एक दू बीजा हे कोनो कोनो तर। अउ एमे रिहिस हमर लाल भाजी, एक, दो, तीन, ये पूरा हो गे रिहिस हे। धनिया भी मोर बेचे के लइक होगे, मेथी भी मोर बेचे के लइक होगे। कल से पालक भाजी ला खनही, पालक भाजी एक नंबर जामे हे। ये देख सकथव, पहली बार, मतलब पहली बार हे ना माँ, पालक भाजी मोर जानती में अतका पन नी जामत रहिस हे, एक नंबर, जगह नहीं हे इसे करे के। अब आराम से एला खनना हे, 20 रुपया किलो, धीरे धीरे 5-5 किलो बेच। संगवारी हो, सब्जी मन ला इही मेर धोवत हे अभी, जेन हे मोर आज के जुगाड़ होगे थोड़ा थोड़ा। अउ बहुत से भइया मन के कमेंट आथे कि नया बोर के आप मन के अपडेट का हे किके, तो नया बोर के अपडेट ह देख सकथव कि पानी ह घमेला म नइ समावत, ततका चलत अभी मात्र 5 से 10 मिनट बर भई। हव, तहन ओखर बाद बिल्कुल ऐसे कर लेना माँ, मत लगा ओला। ये देख सकथव। तो नया बोर में संगवारी हो, हमन फंस गे हन। हमर 2 लाख पइसा इसने सिरा गे। एक ठन ये बोर हे, एक ठो वहा दे अउ हे, जेन चुकता बंद कर दे हन ओला। अब इखरे उम्मीद हे भविष्य में, 17 आदमी 17 प्रकार के गोठियाथे, चलावत रहव, धीरे धीरे पानी बढ़ जही किथे। त हमू मन ला लालच हे, दुनिया भर के अउ देखवा डरेन, अइगा बइगा सब तीर, जेन आदमी जहाँ जाय ल कहत वहाँ वहाँ गे हे, दवाई पानी तक लाए हन, वो नरियर उरियर सब बंधाए, मतलब जेन भी टोना टोटका सब जेन भी एह करथे ना, सब मतलब अपना के देख डरेन, मगर फायदा कुछ नहीं होवत हे। पानी हवय मगर वही दे 10 मिनट चलही, अउ गए हो जाथे भाई। तो जब तक भाजी हे, मेथी हे, प्याज भाजी ल धोवत माँ हा, तहन ओखर बाद अउ थोड़ा से स्टॉप कर देथों वीडियो ला, कम हो जाही ना पानी के लेवल ह, तहन अउ देखाहूँ आप मन ला। अभी ठीक चलत हे, मगर अतके 1 घंटा अगर चल जातिस ना संगवारी हो, मजा आ जातिस। 1 घंटा अतका पानी में ना हमर बहुत काफी रहिस हे। फिर आधा घंटा में चालू करतेन, फिर चल जातिस, मगर वो काम नहीं हो पावत। भाजी वगैरह धोआ गे, पानी के रफ्तार अभी ठीक हे, अउ ये धीरे धीरे कम होवत भई। ये जेन फुल चलत रहिस हे, ये दे एखर मुँह ल देख लो, ये पहली फुल रहिस हे, वो ह आधा हो गे हे अउ थोड़ा बेर में कम हो जाही। अउ हमर घर के आज सब्जी निकले हे, 100 रुपया के प्याज भाजी बेच के देना हे माँ मन ला, 100 रुपया के लाल भाजी, न वो का का दे हे संगवारी हो। 100 रुपया के सेमी, 100 रुपया के लाल भाजी, 100 रुपया के प्याज भाजी, 400 रुपया बना के देना हे आज माँ मन ला। का पता अतका के बन पाही ते नहीं ते, होगे थोड़ा थोड़ा जुगाड़। तो चलथन घर। अउ वीडियो कैसे लगिस आप मन कमेंट करके बताहू, अउ वीडियो अच्छा लगिस हो तो वीडियो लाइक करहू, चैनल ला सब्सक्राइब करहू। घाम हे ना, भले ठंड के दिन हे, मगर घाम बहुत तेज होगे, ना सामने उती ल देख सकस, ना घाम में ज़्यादा देर बैठ सकस। ये दे। तो गाड़ी में मैं लेगथों, तहन माँ हा अपन नहा के आही, जब तक बाबू कहूँ गे होही, वो भी बेंदरा रखे बर आ जही। काय आज हमर सगा पारा ना घर देखे ला आने वाला हे, कोन गांव के, बीरनपुर कला ले, तो हो सकथे बाबू वही ती समाज डहन गे होही। तो मैं भी जाहूँ, खाना वगैरह खाहूँ, वीडियो एडिटिंग करहूँ, जब तक मोरो बेचे ल जाए के पारी हो जाही। तो वीडियो कैसे लगे संगवारी हो कमेंट करके बताहू। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करहू, चैनल ला सब्सक्राइब करहू। मिलथन आप मन ला नया ब्लॉग में, जब तक के लिए राम राम, जय श्री राम।